Illerup toqqaannartumik aallakaatinnissaanut tamassa. Atuagaq una ateqartoq inuiaat marluk mamartuliaat, Taste of Two Worlds, pingasoriarluni nersornaaserneqarsimasoq nunarsuatsinni pulaartoqarluta unnuk manna sammingaatsiassavarput. Sisimiuni Qaqortumilu ilanngutassianik aamma nuannersunik qilanaarutissaqarpugut. Aallakaatitsivimmi juullerpalaartumi Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Haluukkut. Sammissavarput. Sammisassarput siulleq qulequtsersimavoq mamartuliat. Taamaannguatsiavimmat. Kisianni allatulaa ipput. Atuagaq una oqangajaavippunga, kisianni aamma oqarusuinnarpunga nipaatsumik arlaleriarluni nersornaaserneqarsimavoq. Nunarsuatsinni nersornaatit alutornartut ataqqinarpaluttullu pisimallugit. Tassa aatsaannguaq oqarpunga inuiaat marluk mamartuliaat, Taste of Two Worlds, tassa atuagaq taama ateqarpoq. Best Cooking School Free Book. Tassani nersornaaserneqarsimariarami. Free Book in the World. Aamma School Free Book in the World. Taamatuussaaq. Taavalu aamma Best University Press Free Book in the World. Nunarsuatsinni alutornaqisumik taamatut nersornaaserneqarsimasut tassa sammisassarput. Nersornaatit imaannaanngitsut ataqqinarpaluttullu. Tamakkua eqqartussallugit, atuagaq soorunami eqqartussallugu pulaartoraakka. Aaju Simonsen. Thorvald Amiinnaq. Taavalu aamma Miillara Lennert. Tamassi immikkut imminnut ilisaritilaarsinnaasuugussi kinaanerlusi, sulerinerlusi, pingaartumillu aamma atuakkamut qanoq attuumassuteqarnersusi. Aaju, siullioriaruk. Ja, Aaju Simonsenimik ateqarpunga. Taava Arctic Education Alliance-imi suliniutit ilagivaat una atuagaq. Tassani uanga KPI-utut tassa aqutseqataasutut inissisimavunga. Taava uani atuakkat suliarineqarneranni piareersaasutut inissisimavunga, pilersaarusiortutut, tassa qanoq taasarpaa. Ataqatigiissaarisutut. Aa. Inissisimavoq. Suna Alliance? Arctic Education Alliance. Tassa taanna, okay, aap, USA-mi qanormaanna Department of State-iminngaanniit taanna aningaasalerneqarnikuuvoq, taava suliniutit assigiinngitsorpassuit suliarivagut, ataaserlu una atuakkap ingerlapparput. Aap, sunaaffa. Miillara. Ja. Illit. Ja, tassa. Ilisaritittuuguit, sulerivit, sulerisarpit ulluinnarni aammalu atuakkamut tunngatillugu? Yes, tassa uanga Miillara Lennertimik ateqarpunga, ulluinnarni namminersortuuvunga. Taava Aaju suleqatiginikuuara ukioq kingulleq ataaseq. Uani Arctic Education Alliance ataani nalilersuisutut inissisimallunga. Taava uani atuakkamut imatut attuumassuteqarpunga nalilersuisutut. Taavalu suliniutip ingerlanera malinnaaffiginikuuara. Ja, nalilersuiffigisarlugu. Ja. Eqqarsartunga nalilersuiguit taama nerisassat mamassusaannik imaluunniit atuakkap ingerlaneranik? Tassa suliniutip ingerlanera, anguniakkat qanoq isikkoqarnersut, tulluunnersut, equngasoqarpat, suna aaqqitassaava, tamakkukujuit. Aa. Isiginiarnikuuakka. Aap. Nerisassat ajoraluartumik suli ussernikuunngilakka. Aap. Thorvald Amiinnaq, illit imminut ilisaritilaartuuguit, ja, atuakkamullu attuumassuttaallugu. Ja, Thorvaldimik ateqarpunga, Corneliussen Amiinnaq. Inuilimi ilinniartuuvunga igasutut. Taava Inuilimi atuagarsornitta nalaani oqarfigineqaqqaaratta una Taste of Two Worlds ingerlaannaq tassani suleqatissagut, qanoq, suleqateqalertugut. Taava tassani qaammatigaaja piareersarsimavugut, suut nerisassiat suliarissanerivut. Taakkua massakkut Aa. Ja, nuannissaaq. Ja. Tassa ateqarpoq inuiaat marluk mamartuliaat. Inuiaat kikkut pineqarpat? Tassa inuiaat kalaallit nunatsinninngaanneersut kisianni aamma USA-mi nunaqartut kisianni USA-mi aamma nunaqavissut pineqarput. Tassani suleqatiginikuuvugut inuiaat assigiinngitsut. Kalaallit Nunatsinninngaanneersut USA-minngaanneersut. Taavalu USA-minngaanneersut marluk assigiinngitsut immikkoortissagaanni. Taakku suleqatigiinneruvoq. Ja. USA-mi sorliit? USA, nunatsinni qaninnerpaat USA-mi suleqatigivagut Arctic Education Alliance-minngaanniit aamma soorunami suliniutit allanut aamma USA-minngaanniit allanut suleqateqarpugut. Kisianni uani suleqatigiinnermi atuakkami University of Southern Maine suleqatigivarput taava taassuma suleqatigivai Wabanaki imminut taasarput nunaqavissut, imaluunniit nunap inoqqaavi taamaammat taassavagut. Ja. Tassa taakku nerisassiaat ilaapput aamma. Ja. Sunarpiaq imaqarpa atuagaq? Imarivai soorunami uku nerisassiat ilitsersuutaat tassani ilaapput. Nerisassaannaanngitsut kisianni aamma imigassanik assigiinngitsunik akoqarput. Kisianni ilinniartut aalajangerpaat namminersuut ingerlatissanerlugit. Kisianni aamma una eqqaalaarsinnaavara soorlu USA-mi suleqativut University of Southern Maine-minngaanniit taavalu Wabanakininngaanneersut igasuinnaanngillat. Ilai, qanormaana, hjemmesideliortuupput, ilai titartaasuupput soorlu. Titartakkat makkua nammineq ukua atuakkiornermi suliarivaat nammineq. Taava igasuinnaanngillat allanut aamma suliallit amerlasoorujussuupput. Assigiinngitsorujussuupput. Unaana saqqummeqqilaartuugukku tassa tiguneqarsinnaavoq atuagaq una, ilaa, qarasaasiatigut. Ja, una scanneraan mobiilin imaluunniit, ja, mobiilinnik taava mobiilinnut akeqanngitsumik pigilersinnaavoq atuagaq downloaderlugu. Okay. Sukkasuumik ima scannipallanniarsiuk. Ja. Pitsaassuseq miillaaraq. Pitsaassuseq pingaartinneqartorujussuusimassooq, pingaartumik taamatorsuaq nersornaaserneqarmat atuagaq. Qanoq ilillutit pitsaassuseq nalilersorpiuk? Aallaqqaataaniilli pingaartinnikuuarput suleqatigiinneq ataqatigiittumik ingerlassasut taavalu tassa Amerikkarmiut suleqatigivagut, taavalu inuillu suleqatigivagut, tassaniillu aamma ilinniartut. Taakkua kissaataat tusaaniarneqarnissaat assut pingaartinnikuuarput, taamaasilluni aamma tassa soqutigisaq aallaavigalugit suliaavoq. Taamaasilluni aamma pitsaassutsimik aamma takutitsilluni taanna. Ja. Tassa imaanngilaq aaqqissuisoqartoq oqartumik ukualu, ukualu, ukualu suliarissavassi taamaanngilaq. Tassa una aamma suliniut Arctic Education Alliance pingaarnertut suliniutigaarput kalaallit kissaataat, uagut nammineq kissaatigut pisariaqartitagut aallaavigalugit suliniutit ingerlanneqassasut taava una aamma atuagaq taanna takussutissaavoq tassunga. Aap. Aaju, Thorvald aamma miillaat erniinnannguaq uterfigissavassi. Isiginnaagaqalaassagatta Inuiliminngaanniit. Tassa Inuilimeersut iganermut ilitsersuutinik suliaqaqataasut videoliaat massakkut isiginnaalaassagatsigu. Kalaallit Nunaata kujataani nerisassanut akuutissanik ajunngitsunik peqarpugut, igaffimmi atortussagut annertunerusumik kujataani nunaqartuneersuupput, katersinikkut, piniarnikkut, naatitsinikkulluunniit pissarsiarineqarsimasuupput, pinngortitamit Narsap eqqaaniittumi minguitsumeersut. Nerisassiornermut malittarisassiami atuakkiami takusinnaassassitut igaffimmi taakku akuutissat ilaat atorlugit mamarluinnartunik nerisassiarineqarput. Ilinniartut ilinniarnermik aallartinniarniikkaluarlutik nerisassat tunniusimaqqissaarlutik kusanarluinnartumik suliarivaat minnerunngitsumillu mamarluinnarlutik ajunngilluinnartumik. Atuakkiornermut atatillugu Amerikami tikeraartugut Narsami angallannissaannut periarfissaqarput, taakku pinngortitaq illoqarfiullu oqaluttuassartaa takusaqarfigivaat. Ilinniartugullu periarfissaqarput Mainemi USA-miittumi oqaluttuarisaanermut tunngasunik periutsinik nalliuttorsiorpalaartumik aaqqissuussinermi peqataanissaminnut. Tamanna misilittagaqarfiuvoq soqutiginartoq. Neriuutigaarput atuagaq nuannaarutigiumaarit, igaffimmilu nuannerluinnartunik misigisaqartikkumaaraatit, pulaartussariumaakkatillu sassaalliutissanik neriumaartussat ilanngullugit. Narsami tikeraartoqarnissaq nuannaraarput, taamaattumik neriuutigaarput Kalaallit Nunaata Kujataanut tikikkumaartutit akuutissaaterpassuatsinnillu ooqattaarsiumaartutit, avatangiiserpullu kusanartoq nuannaarfigiumaarit, soorlu Narsami oqartartugut, tikilluaritsi. Atuakkanik nersornaaserneqartuni peqataasut qujaniarput. Kwe, Sidewen. Hello, everyone. We are coming to you from Wabanaki Public Health and Wellness in Wabanaki Territory, home to the Penobscot, Mi'kmaq, Maliseet, and Passamaquoddy people in Maine. Inuugujoq. Haluu, tamassi. Wabanaki Public Health and Wellnessimiit takkuppugut. Wabanakit nunaanni inuiaat Penobscotit, Mi'kmaqit, Maliseet, Passamaquoddillu Mainemi nunaanni. Uagutsinnut ataqqinarluinnartuuvoq kulturikkut nerisassiornerullu killeqanngitsumik attaveqatigiilersitsisarnera. Pilersitseqataanikkut, attaveqatigiinnikkut, ilinniarnikkut aammalu avitseqatigiinnikkullu. Qujanarujussuaq tamanut peqataasunut. Qujanarujussuaq. Takoqqissaagut. Thank you very much. Apchich. Kaajuummeqaanga. Mamaruunnat kaa alutornat. Aju Simonsen, Milla Lennert, Thorvald qanormaa Corneliussen Amiinnaq ilaa. Imaannaanngippaluttorujussuarnik tassa nersornaasigaavoq una atuagaq. Ima eqqortumik taaniarsarisuugukkit Best Cooking School Free Book in the World, ilaa. Best University Press Free Book in the World. Aamma Best Arctic Book in the World. Nersornaasiinerit taakku suunukua? Qanoruna ittuusut? Ima ukua nersornaasiinerit Gourmet Awardiminngaanneerput. Taanna Gourmet Award immaqa sanilliunneqarsinnaavoq nalunnginnerusarput ukua Oscarinnattartut filmiliornermi. Taava assigiinnapajaarpaat taamaallaat ukua aallutarivaat nerisassanik ilitsersuutinut atuakkiornikkut nunarsuarmi pitsaanerpaanik nersornaasiisarnerat. Ja, ja. Taava nersornaasiinerminni ukua arlaannik igasimassappat? Imaat. Misiliisimassappat? Imaasinnaavoq, kisianni atuagarpassuarnik taakkua immaqa nersornaaserneqartartut kategoriini taasarpaat assigiinngitsorpassuarnik sammisallit immaqa 200 tikillugit imaattoq misissorneqartarpoq. Taava kisianni isikkivaat allallu nalilersorneqartarput. Aamma kulturikkut tunuliaquttut assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni una immikkuullarissutigivaat atuakkap rekordiliilluni siullerpaamik tallimariarluni nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarnera. Taanna aatsaat ukiuni 28-ni taanna Gourmet Awardip ingerlanerani aatsaat taanna siullermik pivoq. Tassa annertoorujussuarmik qanormaana angusaqqarpoq pugut tassiinnaatigut. Taavalu nersornaaserneqarnera saniatigut taakkua ajunngitsumik suliarineqarsimanera nersorniarneqarpoq tassani. Assorujussuaq tanngassimaarnarpoq taanna. Aappi. Tassa uterfigeqqilaarusuppara taanna pitsaassuseq. Misissorsimassagamikku soorunami. Pitsaassuseq suna taakkua pingaartissimavaat aamma? Nersornaasiisartut, ilaa? Nersornaasiisartut tassa aajuna oqaatigisaa isikkua, taavalu imarisaa isiginiarnikuuaat. Taava una immaqa aamma isiginiarsimassavaa suleqatigiinneq USA-p taavalu Kalaallit Nunaat akornanni suleqatigiinneq taavalu ilinniartunik aamma suleqateqarneq aamma taanna immikkut isiginiarneqarsimassasut ilimagaara. Utoqqatserpunga. Thorvald, suleqataaninni illit sumik pissarsivit? Ja, tassa kalaallit pissarissutaani nerisassiornissaq. Taanna aallartisarnialeqqaaratsigu taanna opskrifti. Uagut tunineqarpugut neqi suut suliarissanerigut inuilimi. Taavalu oqarfigineqarluta ajornanngippat kalaallit pissaatitaani akussaannit suliarissagipput. Taa tassani ilinniaqatikka pikkorilluinnartuugami sapaatip akunneri immaqa pingasumissaanni taakkua suliarivagut. Tassani pingasoriarluta misiliivugut, qanoq iluseqartussaq taavalu qanoq mamaqartussaq. Taava misileereeraangatta aaqqitassartai tassani ilinniartitsisutta oqaatigisarpaat immaqa una aaqqilaarlugu. Tulluusimaarnartorujussuuvoq taamatut taama annertutigisumik angusaqarluni. Tassami. Makkua atortusi soorlu neqit, naatsitat tamakkua suminngaanniit taava pivisigit? Ja, Inuiliminngaanniit, Inuilimi peqarpoq tamakkuninnga taavalu soorlu makkua qanoq taasarpaat timianni, Grønlands timian. Tupaarnat taakkua tassami pigereerpaat Inuilimi. Okay. Ja. Nalilersuininni Miillaaraq, taava kisivit pitsaassutsimik nalilersuivit imaluunniit suleqateqarpit taakkunannga Amerikamiut? Arctic Education Alliance ataani nalilersuisut marluuvugut. Suleqatiga Alaskamiippoq. Taava taanna aamma peqatigalugu nalilersueqataanikuuvoq kisianni aamma suliniutit iluanni suleqataasut tamarmik aamma tassa nalilersueqataapput. Ja. Aaju Simonsen, qanoruna ililluni isumassarsiaq una pinngorsimasoq tassalu massakkut atuaganngorluni? Siullermik siorna aggustusimi suleqatigiullu nunatsinni ataatsimut angalanikuuvugut USA-mut. Taava tassani Inuilimi qanormaanna, uddannelsesleder, qanormaanna taasarpaat, aqutsisoq ilinniartitaanermik isumassarsivoq atuakkiorusussinnaalluni suleqatigalugit USA-miuttut. Taava tulluarsarlugu University of Southern Maine aalajangerneqarpoq tassani suleqatigineqassasoq. Taava tassanngaanniit isumassarsiaq pinngorpoq. Tassa Inuilip nammineq suleqatigiinnissamik aallartisaasuuvoq. Aamma qujanartumik tassa taassumalu aallartisaasup nammineq aamma ukua nersornaasiinerit aavai. Taanna assut tanngassimaarnarpoq aamma. Una ilisimatusarfik Southern Maine, Mainemiittoq. Kikkunniguna taava ilinniartoqarsimasoq imaluunniit? Tassa ilinniartut assigiinngitsut qulit arfineq-sisamat tikisinnikuuagut, amerlanerugaluarput suleqatigiit University of Southern Maine ukuninnga suliaqartut. Taava assigiinngitsut peqqutaallutik ilaat angalasinnaannginnamik kisianni maanga angalanikuupput ilaat. Taava oqareernittut ilaat assiliinermik imaluunniit titartaanermik assigiinngitsunik piginnaasaqarput. Iganerinnaanngitsoq. Taava assigiinngitsorujussuarnik inunnik tikisitsinikuuvugut taavalu una atuagaq soorlu takusinnaasatit situut asseqarpoq kusanartumik. Uagut nunatsinninngaanniit John Rasmussen, Narsami assiliisartoq uagut ikiorluarnikuuaatigut taanna qujassutissaqarfigeqaarput. Kisianni aamma titartagartaqarpoq assigiinngitsunik, nammineerlutik titartarlugit ilusilersornikuusaat. Taava tassami suleqatigiinneq assigiinngiiaartorujussuarmik sulineq ingerlanneqarnikuuvoq. Aamma taanna peqataaffigalugu assut soqutiginarpoq ataasiinnarmik eqqarsaateqarnani kisianni atuagaq tamaat eqqarsaatigalugu suna pisariaqartinneqarnersoq eqqarsaatigineqarnikuugami. Malunnarpoq taava una atuagaq qanoq iganissamut ilitsersuutaannaanngitsoq. Aamma soorlu pingaartinneqarsimasoq aamma soorlu kulturerput, kikkuunerput, suni nerisassat qanoq atortarnerigut, tamakkua aamma ilanngutissallugit, allaaseralugit. Ja. Taanna qanoruna isumassarsiaq ila makkua kogebogit ila imaat nalinginnaasut oqaluttuartuunnginnamik malittarisassaqaannarput grammi ataaseq, teaspoon ataaseq taamatut ila. Tassa imaat isumaqatigiissutit ilaat tassa uaniipput. Ima taamatuinnaassanngitsoq, malittarisassaannaassanngitsoq kisianni aamma kulturit una soorlu atia taaneqarnerani inuiaat marluk mamartuliaat. Taava tassinaatut aamma kulturitaqarami. Imaat piorsarsimassutsikkaanitut ineriartorsimaneq. Aamma qangaanisaannaanngitsunik kisianni massakkumut tulluarsarlugit. Taava tassani aamma naapeqatigiiffeqassappat aamma oqaluttuassartaata tunuatigut ilaasariaqarpoq. Tassani aamma ilinniartut piumaffigineqarnikuupput imaluunniit ilinniartut allaaserisaqarnikuupput soorlu tuttut imaluunniit akuutissat suut apeqqutaallutik akuutissaqarnersut oqaluttuartortaqarput. Soorlu qanoq tuttunniartarpat. Imaluunniit suna qanoq isumaqarpa uagutsinnut tuttut taakku nerisassat. Soorlu aamma taakkua USA-mi imaat qanormaana, Wabanaki, aamma taakkua namminneq qanormaana imminnut pingaartitatik aamma ilanngullugit allattornikuuaat tassani assigiinngitsut. Tamakkua ilinniartarassigit soorlu isumaqarlunga nerisassiornermi ilinniaraanni tassa qanoq siassava, qanoq sivisutigisumik, qanoq suliaassava, qanoq sassaalliutigineqassava. Aamma Inuilimi oqaluttuassartaat ilanngullarassigit. Aap, Inuilimi nerisassiuinnarneq suliarisanngilarput. Taavalu Inuilimi assigiinngitsunit ilinniagaqarpugut, soorlu nerisassat, bakteeriat qanoq pinngortarnerit. Taavalu taakkua nunatta uumasui suunersut aamma ilaatigut sammisarpagut. Assigiinngitsunik sammisaqartarpugut, nerisassiuinnaq sammineqartanngilaq Inuilimi. Taava ukua nerisassiassat sammigassigit taakkua oqaluttuassartaat taava immikkut paasiniaallusi pivisi? Ja, ujartuisimavugut, ulloq piffissaq killilerlugu tunniunneqartoq soorunalimi angummanniarfiginiarsarivarput. Kisianni eqqissisimasumik ingerlavugut ujartuillutalu. Ukua aamma tupinnanngilaq atuaqatikka pikkorissorsuugamik taakkua, tassami. Suna tamaat massakkut taakku pisuullutik taakkua. Atuakkap pinngornera. Ja. Illit qaqugu igasutut naammassissavit? 25-mi aasaanerani. Aatsaat. Ja. Erinissuaa. Ja. Qanoq una iluaqutigisinnaaviuk ilinniarninni? Taanna eqqarsaatigiuminaappoq, soorunalimi nerisassiornermi arlaatigut aamma misili qanoq, misilittagaqalaareerama, tassa imatorsuunngilaq, annikitsunnguamik. Taava soorunalimi arlaatigut iluaqutigissaqqaarpara. Taanna qularinngilara. Ukua suliarigassigit, igallugit, kusanartorujussuit, eqqarsaatigaasiuk soorlu nunani allani sananeqassappata mamassusissaat aamma allaanerunissaat imaluunniit qanoq? Qularinngilara mamassusissaat nunani allani allaanerussasoq, una peqqutigiinnarpara nunatsinni nerisassioriaaseq. Tassami nunatta uumasui nunani allani sanilliullugit mamaat allaanerummata. Taamaammat qularnanngilaq allaanerulaarnissaat. Ja. Kisianni mamarnerpaapput taakkua. Nunatsinneersut. Soorlu imaat ilitsersuutinut ilanngussassasi grammi una, grammi taratsut kakkammiaas. Tassami ila tamakku ingrediensikujuit, akussat assigiinngitsut qanoq annertutigisumik atorneqassanersut pilerassi. Taava mamassusissaat naggataatigut paasisussaavarsi. Mamassusissaat tassa oqarputit aamma ilinniartitsisussi aamma aalajangeeqataaffigigaa, aat. Tassa taamaappoq, una ilinniartitsisorput igasutut ilinniarsimasuugami. Taamaammat taassuma pikkoriffiginerujussuuaa uagutsinnit mamaq qanoq, qanoq mamaqartut ajunnginnerunersut. Taamaammat oqarfigilaartarpaatigut una aaq immaqa imaalilaarlugu, immaqa una ilalaarlugu. Soorunalimi uagut nammineq ujartorniarsarivarput qanoq mamaqassasoq. Kisianni ikiorneqarluartorujuuvugut ilinniartitsisutsinnit. Aaju, atuagaq tassa piviusunngortussanngormat. Ingissimassuusi oqarlusilu, qanoq iliussuugut, suna ilanngutissavagut, qanoq ittuussappat, pilersaarusiorneq. Aamma soorlu imaannaasimassanngitsoq taama kusanartigisumik atuakkiussagaanni. Ja, tassa suleqatigiinneq annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq. Soorlu uanga Pinngortitaleriffimmingaanneerpunga, Pinngortitaleriffimmi tamakkua ingerlanneq ajorpagut ulluinnarni. Kisianni una Arctic Education Alliance ataani suleqatigiinnermi ataqatigiissaarisutut aamma soorunami ilaavugut, kisianni ukua ilinniartuutiminnik suliaqartut tassa taakkuunerupput aalajangiisut qanoq ittut ingerlariaasissaqassanersut, anguniarneqassanersut. Kisianni tassa ataqatigiinneq aamma taanna assorujussuaq akuunikuuvoq tassani suleqatigiinnermi. Aamma tassani takuneqarsinnaavoq pitsaassutsimik suleqatigiinneq ingerlalluarsimasoq. Soorlu aamma assitigut pitsaassuseq assigiiaarnissaa, assigiinngitsullu tassani aamma anguniarneqaramik. Thorvald, uterfigeqqilaarusullutit, takugakku una snow crab soup. Ila. Ja. Kiap sanaava? Ja. Taakku Elisabethip, Kimmip, pingajuat eqqaamavillaanngilara. Taakku suliarivaat. Nammineq taakkua isumartik namminneq atorlugu opskrifti taanna suliarivaat. Taava ilissi arlassi akuerisussaavisiuk snow crab soup? Taassuma ilaanissaa. Milla? Naamik. Aallartikkatta imaaliinikuuvugut tassa akuutissat tallimat, neqit, nerpiit, aalajangerneqassasut, taava taassuma iluani nammineq aalajangersorsinnaagaanni qanoq suliariniarnerlunikkit. Taava tassani aamma pingaartinnikuuarput nunatsinni Mainemilu taakku akuutissat arlaatigut soorlu Kalaallit Nunaanni tuttu atoruni taava Mainemi qanormaa moose. Tuttuusarsuaq. Tak angisuun. Tuttuusarujussuit. Taakku. Taanna atorneqarsinnaasut. Taamaasilluni nerisassiornermi ilitsersuut maanngaanneersut aamma Mainemi sananeqarsinnaalluni neqitaa allanngortilaarlugu. Aa. Soorunami oqaraluarput Inuilimi pigaasi tamakkua neqit akuutissat assigiinngitsullu. Kisianni akisuusarput tamakku. Inuilip tassa tunniussarai. Suu, tassa akuutissat, neqit, naatsiiat, sorpassuit. Aap, aamma Inuilit. Kul akit. Aap. Inuilit tamakkua isumaginiarsarisarpai akuutissagut. Soorunalimi peqanngippat Inuilimi allataarunaqa arlaannit ujartuisariaqassuugut. Taamaappoq. Inuilit nammineq isumagisarpai neqit taavalu akuutissat suussanersut. Taakkua atugassat råvarekujuit ilissinnut aamma apuuppat imaluunniit akuuffigaasigit? Uanga Inuililiarnikuuvugut USA-minngaanniit tikitsit ilagalugit. Taava tassani uani saqqummerneqartussat sananeqarput. Imaluunniit iganeqarput taavalu saqqummiunneqarlutik taava illoqarfimminngaanniit Narsami ima qaaqqusivugut taakkununnga qantaasarpaat nalliuttorsiorpalaarneruniassammat. Aamma taava misilittaarparput qanoq mamaqarnersut. Aamma mamarujussuaqaaq aamma innersuunnarpoq misissorneqalaassasoq inspirationit atorlugit iganissamut. Ja, mamarujussuarput immaqa illit aamma eqqaamasimassaatit. Suu, tassa mamartorujorujussuupput. Ja. Ja. Aja. Imaattormi igaasi pigallartillugit Wabanakikkut igaavi ooqattaarpisigit? Wabanakikkut igaqatigivaat ilinniartut Inuilimi. Taava kisianni aatagineq eqqartukkatsitut tuttuusanik imaluunniit allanik peqannginnami maani nunatsinni pigisatsinnik igapput. Taava soorunami nammineerlutik maligisinnaavaat mamaat allaanerulaartut kisianni akuerisinnaalluarpaat taanna. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu aamma squasheqartut nammineq atortakkatit maani piginnginnatsigit allaat atorpaat. Taava aamma oqalaarpoq immaqa mamaat allaanerulaarpoq kisianni akuerineqarsinnaavoq. Aap. Tassa taanna aamma suleqatigiinnermut aamma pingaartinneqarpoq allanngulaarnissaa miillaaqoqarnerata. Maluginiarpara soorlu taakkua Wabanakikkut igaavi imaluunniit igaassatut siunnersuutaat. Assut naatitat akoqartut. nunatsinni tamakku pissarsiassaappat? Eqqartungaatsiarparput aamma soorlu assersuutigiinnarlugu squashit uani atugaat nassaasaanngillat maani, pissarsiarineq ajornarsinnaasarput. Taava ajornanngitsuaqqamik USA-mi pissarsiarisinnaavaat. Taava kisianni tassa taakku allanngortissinnaanissaat, squashinngikkuni taava sunaasinnaava? Appelsiina imaluunniit suna. Taakku tassani aamma ammaffigineqarnissaat eqqaaqqunarpoq tamakkua pissarsiarisinnaanngisavut tamaat. Aap. Kisianni allat akuutissatut atortagaat aamma eqqarsaatissiisutut atorluarneqarsinnaagamik atorpaat. Kisianni soorlu assersuutigiinnarlugu pissarsiarineqarsinnaanngillat uku saavaniit fiddleheads. Aap. Imaat, nunatsinni taama assingusut toqunartuupput, kisianni USA-mi toqunartuunngimmat atorpaat. Kisianni taava eqqarsaatigisariaqarparput qanoq ittut sunik taarserneqarsinnaanersoq. Aamma kimaai naligaanni soorunami fantasi atortariaqarpoq. Satassagaanni. Taamatut nersornaaserneqaas qangaana pisoq? Novembarip 27-28-ani taakku nersornaaserneqarnerit pipput. Tassa qanittunnguamik pipput. Qanittunnguamik pipput. Qanoq misigivisi? Uanga ima talik immaqa appartissinnaarpianngilakkaluunniit nuannaangaarama. Tassami una atuarfinnut, Pinngortitaleriffimmut, Inuilimmut taavalu University of Southern Maine uapanaakkillu suleqatigiinneranut pitsaasumik takutitsigami assut. Kisianni aamma nittarsaassineq taanna suliatsinnik aamma annertuvoq. Soorlu nunarput immaqa annertunerusumik peqataanikuunngilaq taakkunani Gourmand Awardsini kisianni massakkut nunarsuarmi atuakkat pitsaanersut imaluunniit kogebøger qanormaanna, nerisassiornermut ilitsersuutit. Akornanni takusassiarineqarpoq. Taanna nittarsaassinerup pitsaasoq nunatsinni Inuilimmut, University of Southern Maine-imi aamma soorunami Pinngortitaleriffimmi aamma illit firmannut. Miillaaraq illit qanoq misigivit? Aamma pitsaassutsimik ila qulakkeerinnissimagavit pinngitsuugunik aamma suliatit akuerineqarlutit taamatut aamma nersornaaserneq. Tassa aallartikkatsigu takorloornikuunngisaannarparput taamarsuaq nersornaasigaassasoq. Taamaammat tamaavik nuannaaqaagut. Aallartikkatta pingaarnertut anguniagarinikuuarput ilinniartut suleqatigiillutik ilisimasanik avitseqatigiinnissaat, tuluttut oqalunnissaat, oqalunnissaminnik sungiusarnissaat. Taakkua pingaarnertut anguniagarinikuullugit taamarsuaq nersornaasigaanera tupaallannaqaaq nuanneqaarlugu. Thorvald, illit qanoq misigivit nersornaaserneqartussanngorlusi tusarakku? Ja, imatut malinnaaffiginngikkaluarpara nersornaaserneqartoq aatsaat Inuilimmi Facebookikkut, Facebookiani saqqummiunneqarmat aatsaat taanna takuara. Kisianni tulluusimaarnartorujuuvoq, uammami uanga ilimaginngikkaluarpara taamarsuaq angusaqassasoq aamma. Pia naammassigatsigu Inuilimeereerlugu naammassereerlugu tassa oqarpunga eqqarsaatigiuara tassa tassunga killippoq. Sunaaffami takkunnialeqqaarpoq aana. Ilimaginngittorujussuugaluarpara tassami. Pikkorissimaqaasi. Aamma ilissi. Naggaterpiarpiaani nannup neqaa ilaanngitsoq maluginiarpara. Imaattoq. Immaqa ulluinnarsiutiginngeriaratsigu imaluunniit. Asukiaq, Kujataani nanoqar Ja, nanoqartarpoq ila. Kisianni. Naluara, eqqarsaatigisinnaanngilara taanna naluara sooq ilaannginnersoq kisianni ukua ulluinnarni neqissarsiarinerusartakkagut soorlu tuttu umimmaat tamakku oqajuit pissarsiariuminarnerusut sammineruvoq. Tassa taannaqalumi. Aaju Simonsen, Miillaaraq Lennert aamma Thorvald Amiinnaq. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi, kisianni nikuinngikkallarisi. Sammisatsinnut tullermut aamma isumasiulaassagassi. Tassa Qaqortumut nuunngitsiarnitsinni sammisanik eqqarsaatigalugu. Nersornaaserneqallammassuk ilissi. Juullileqaagut, ilissi juullimik piareersaatisissuuppat? Peqarpa? Qalaarpoq, soorunami juulli ulloriaq, soorunami nivinngarneqarpoq decembarip aallartinnerani. Taava ima, juulli uagut aamma massakkut nutaamik ingerlanniaratsigu Qaqortumi najugaqarnikuugatta taava Nuummut nooqqammerluta, taava qanoq juullisertassanerluta aamma inissinniarsarivarput, kisianni soorunami juulli pisatai, orpiliaraqartaraluarput ukioq manna orperujussuaqartussaavugut. Taava inerisarparput nutaamik juulli qanoq atorneqassanersoq. Miillaaraq, piareersaateqarpit? Ja. Tassa pinnersaalaarnikuuvugut, ulloriaq nivinngarnikuuvoq, nissiaqqanillu aamma ilioraalaarnikuulluta. Taava qilanaartorujussuuvoq angajoqqaakka juullisioriartussaammata Sisimiuninngaanniit. Taanna qilanaarutigaarput. Tikissapput. Ja. Nuannissaaq. Ja. Ja, ja. Thorvald, illit? Ja, piareersartorujuuvugut juulliaqqami kuisittoortussaagatta. Taamaammat, ja, piareersartorujuuvugut aamma taakku nerisassat suliassakka katersorujoorpakka. Tassa una tunngavigalugu maaniikkassi aperinngitsoorsinnaanngilassi. Sutussavisi juullimi, Thorvald? Assigiinngillat. Kuisitsussaallusilu, ja, kuisittoortussaagatta nerisassat assigiinngitsorpassuusussaapput. Kisianni qalliartornerani angumerisinnaassagutsigu imaassinnaavoq suna qatigilaartugut ilaquttariit. Kisianni taanna qalliartornerani paasinarsiumaarpoq. Aamma aatsaat unnukkut aqqarnganut soraartarama praktikkerfinni, taamaammat piffissaqarpallaanngilanga imatut eqqarsaatigissallugu. Kisianni piareersarujoorpugut imatut arriinngikkaluamik sukkanngikkaluamik. Tassa igasunut atugassaatitaavutit tamanna, unnussuarmik sulisoornera? Ullormut otte timertarpugut, ni timer, ti timer assigiinngillat, kisianni taannaata taamarsuaq sulisanngilagut. Suu. Aa, okay. Qujanarmi. Sutussavisi ilissi, Aaju? Suli aalajanginngilagut. Nalinginnaasumik uagut savatortaraluarpugut Kujataaninngaanniit. Kisianni imaassinnaavoq savatortugut, imaassinnaavoq, qanormaanna taasarpaat, qeerlutooq. Imaluunniit takussavarput, suli aalajanginngilarput aamma. Aa, ja, ja. Miillaaraq, ilissimi? Qeqqarmiuuvusi? Ja. Ilimanarpoq assigiinngitsunik nerissasugut. Nalinginnaasumik sava, qeerlutooq. Taava immaqa aamma tuttu, neqi assigiinngitsorpassuit. Taavalu kinguleqqiutissaq, risalamande ilimanaq. Ja, ja. Dejligt. Aaju Simonsen, Miillaaraq Lennert aamma Thorvald Amiinnaq, qujaqqippunga unnuk manna peqataasinnaagassi, alutornaqaat sammisagut, assorujussuaq. Juullisiorluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Qaqortumut saassagatta. Tassa Qaqortumi nunatta piinik atorluaanissamik suliaqartartoq, eqqumiitsulianillu alutornarluinnartunik pinngortitsisartoq pulaaratsigu. Juullip qaammataa maanna aallartereernikuummat juullimi tunissutissaqqissut soorlu makku illumi uani najugallip nunatsinneersunik atortulerluni suliarisartagai alutornarluinnartut takussaapput. Tassa uanga pingaartittaqaara taamatut aasakkut angalaariarluta taava ukiarnerani juullernissaanut soorunami aamma aasaanerani takornarissanut, taava aamma nunatsinni sinerissaminngaanniit tikittunut taamatut qissianik katersagut kusanartuliaralugit. Taava apeqqutaatillugu aasaava, massakkut taava juullilernerani juullerpaluttunik taamatut qissianik, soorlu uku orpiliaaqqat massakkut aamma ingerlappakka. Taava aamma aqissit sului atorluaannaq inngileeraliaralugit. Taamatut sululiaralugit uku imaat. Savimmineeqqat inngileeraliariarlugit taava aqissit suluinik sululertarlugit. Tassa taakku massakkut piffissami uani novembarip massakkumullu taakku ingerlappakka juullip tungaanut. Nannap atorluaaneq nuannarisaraa, soorlu aamma aajuku appat aqissillu isigai panersikkat atoqqiinissaminut piareersarsimasai takussaapput. Sorpassuimmi atoqqiinermini suliarisarpai. Uku ima simikkut aamma atorluaqqittarpakka, nissimaat nasaaraleriarlugit taava taamatut isilerlugit, kiinaaralerlugit. Taamaasillugit aamma nerriviit qaavanni pinnersaataasinnaanngorlugit. Taava aamma sillisini ujaqqanik aamma katersinikuugatta, ujararpassuit sillisini ujaqqat kusanartukuluugamik sissami assakalaarlutik ammalersarnikuupput. Taakku aamma assigiinngitsunik suliarisarpakka massakkut. Qissianut ima inuusaaraliaralugit. Kiinaleriarlugit taamatut taava issiatillugit arlaannik tigummiartillugit. Taava aamma putoorlugit taava amusartunut, soorlu amusartuni tigummiviittut aamma taamatut suliarisalerpakka. Taava aamma kajungerisalersorlugit. Soorlu aajuku kajungerisat. Taava kajungerisaq nipputseriarlugu nillataartitsivimmi atortarpaat ila kajungerisalerlugit. Tassa tamakku assigiinngitsut aamma ingerlatilernikuuakka. Suliarisarpakka uku ujaqqat qanoruna atorniassappat. Taava tassa taamaasillugit assigiinngitsunik aamma suliarisarpakka. Ujaqqat uku putoornissaat pisariitsorujussuupput. Tassani taava uiga Aalipa ikiortigalugu taassuma putoortarpai. Taava taamaasilluta ikioqatigiittarpugut. Taava angalagaangatta taakkununnga kikiassat soorlu ajornakusoortorujussuugamik putoriarlugit taava kikissanik nivinngarfissaat sanasarpavut. Taava tassa uku kikiaaqqat ikkussortarpakka putooreeraangakkit. Taava aamma aajuku naasut. Ima. Tassa taanna taaliatsi. Danmarkimiilluta taakku takugatsigit alutorinermik taamaasillugit aamma sanasalerpakka. Taava orpikkanik eqqatsinni kanaartaannik katerseriarluta. Taamaasillugit valmueusat arlaatigut qalipaatit assigiinngitsut aajuku. Taamatut taava nerriviit qaavanni pinnersaatigisinnaallugit inequnartukuluupput. Taava aamma aajuku inuusaaqqat, nuersakkat. Taava aamma isumassarsigama aamma manniit kissassimaartissallugit taamaasillugit arnaq anguterlu aamma aajuku inequnakulaarput. Manniit ivapput. Nerisassanik aamma suliaqartarpoq. Mamalaagit paarmat assigiinngitsunik akoqarput. Kaageeqqat, citronillit, mandlillit, paarmarsuit marcipanitallit, sukkulaagititallit. Taavalu aamma kaageeqqat sukkulaagitimut misitat. Taavalu aamma qissiani taakku aamma eqqaavakka sillisininngaanniit ujaqqat. Qissiamut nippussorlugu aajuna arnaq issiavoq. Taavalu aamma aajuku aqissip isigaanik isigalerlugu arnaq ujaqqanik amaamalerlugu. Nanna Høegh nunatsinni nunanilu allaneersunik ilisarisimannittorpassuaqalersimavoq. Iserteqallattaartarpunga nunaqqatikka taavalu aamma sinerissaminngaanniit tikeraarteqaraangat soqutiginnittaqaat. Taavalu aamma uani Facebookimi nittarsaallugit pisalernikuugakkit taava tassa sinerissaminngaanniit aamma soqutiginnillutik piniartarput. Eqqaavissuarlunga eqqaavimmi nassaarnikuugama karsikuloorsuarmi Barbie-dukki pialuutikorpassuarnik, kimmeqqortuut nasat, taava taamaasillunga aamma atorluaqqillugit taamatut sanaarinikuuakka. Soorlu aajuna aamma Barbie-dukki kimmeqqortuuinik kimmilerlugu. Aamma sapangaaqqat. Aamma tassa sapangaaqqanik arnaliariarlunga angutillugu taava Barbie-dukki kimmeqqortuui nasai nipputsittarlugit taamatut atorluaat. Ukorsi Nanna Høeghip suliarisartagai kusanat, alutornat. Maani Qaqortumiit Sisimiunut nuussaagut. Tassa nalunngilarput juullip qaammataani juullerpalaartunik tussiartarneq nalinginnaasuusoq. Juulleriartorneranilu erinarsorlutillu tussiarnermik ingerlataqarluartartut ilagaat Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat. Taakku ornittakkaminniirujoortut alakkarterpagut. Utoqqaat katerisimaartarfimminni Inneruulani pisarnermittut katerisimaarujoorput. Juullillu qaammataani pisussani assigiinngitsuni juullisiutinik tussiariartoqquneqartaramik sungiusarujoorput. Sapaatiuppammi aamma oqaluffimmi tusarnaartitsinermi ilaasussaapput. Kari utoqqaligami taassuma sungiusartaraluaramigit taava aalajangersimapput Jaaku sungiusaasorisassallugu pingasunngornerit tamaasa sungiusartalernikuupput juullip tungaanut. Soraarninngorama tamaaniittalerpunga, taanna siunertarivallaanngikkaluarlunikuugakku kisianni nuliannguara napparsimalermat inuit akornanniinniassammat ornittagamanna ornissimaarpoq iluareqalugu. Inuit amerlasuut akornanniilaarnissaq pingaartillugu. Erinarsorneq soqutigisarigatsigu nuliaralu aamma. Pattattanngikkaluarluta imatut tassa appiffinnguaq tooraanni qataannerup piffissaa tooraanni erinatsinnut iluarsaatipallattarparput. Ajulaarneq ajorpoq aamma utoqqaligatta erinaginnerpaarsuarusuunnaaratta naammagisimaartaqaarput maaniittarneq. Aamma imaannginnami erinaginnerpaajussassaagut. Immikkut erinarsoqatigiiaqarami maani peqatigiiffik taanna. Taava sapaassuit pilernerani, tusarnaartilernerani, uanga peqatigiiffimmut erinarmut ilaasortaagama 74-imiilli aallutiinnaavillugu ukiut tamaasa. Fire tikillugu, fireminngaanniit taava pausillattaalerlunga. Soraarninngoriarama piumasersorlunga, tassa piumasersorneruserlunga taavalu ikioqqugaangata. Tusarnaartitsinermi oqaluffinni sapaassuarni. Tassa noqqaaffigigaangata tassa tulliorniarsarisarpunga, tassami ilaasarpunga tulliit. Meeraanitsinni uagut juullip pingaartikkatsigu annikitsunnguugaluarluta ilaqutariit. Taamatut juullisunnialaaq, tussiarpalaaq, oqaluttuarpalaaq juulli assigiinngitsunik eqqartorneqartoq erinarsorpalaarlu. Ingasumik massakkut maanngartalerninninngaanniit misigisimasarpara qamuuna assut nuannariartorlugu nuannaralugulu. Erinarsorujoorneq nuannarisorujussuuara qangalili. Aamma nipilersuutinnguaqarama nipilersulaartarlunga. Allaat tamakkua nipilersuutinnut allaat nassarlugit tamaangartarpunga. Qiimmisaalaarusunneq nuannarisuugakku. Erinarsorusussuseq maani suli malunnarluarpoq. Ilaanarujussuaq nuannersorujussuuvoq taamaattunik akoqarluarami. Nuannersiartorpunga sapaassuit qanilliartornerannik taamannak. Erinarsorneq, tassa taanna erinarsorneq qamuuna taallat ima qullililaartaraluarluta ilaanni tassami taamaattussaammat. Tassa qiimmassaatigaarput, taama oqarsinnaavunga erinarsorneq maani qiimmassaatigaarput. Aammalu immitsinnut qiimmasserniarsaraluta. Tassa uanga apersortillungali erinarsoqatigiinnut ilanngukkama 70-imili. Tassa ullumikkumut tassa erinarsullattaarpoq juullip tungaanut pissangagiuaannartarpara erinarsorneq. Juulli qaammataani tamaaninngaaraangatta matukkut isiinnarluta juullisiorpalaaq nuannertarnermik erinarsoqatigiit maani appisimaartaramik. Nuannertorujussuugami aamma tusarnaarlugit. Taava massakkut imaaliarsaarnitsinni uagut erinannguarput pulanikuugami qamunga. Taava soorunami aamma ilaasarpunga. Kisianni nuannertaqaat. Juulleriartulermammi init isersimaartarfiit juullerpaluttoqalereerput, utoqqaallu namminneq juullerpaluttunik suliaqarujoortarput. Maaniittartut tamarmik aalajaallutik ikiuukkumattalermik tassa tamarmik suliarisarpaat nuannersumik ataatsikkut. Ungasiani pilersaartarput. Taava pisiniagassat isumagisarpagut tamaasa. Nerriviup qaani takusinnaavatit, dekorationiliorsimapput, maanga orniguttartut nunatani katersinikuugamik, Sarfannguit qaaniunnguatsiarpoq, taakkua tassa dekorationiliarinikuuaat. Aallaqqasunga tuniniartussaapput, juullertinnagu piserusuttut pisisinnaapput, kusanarluinnarput. Manna peqatigiiffik assorsuaq utoqqarnut allanut kiserliortunut orninnaqarnissaa kissaatigisorujussuugaluarpara, tassami taamatut. Ima uanga nammineq misigisanni massakkut nukissanik tunineqartarama. Nuannaaqaaq maanga orniguttarnera. Angerlarsimaannalerluni tassa sulisutoqaalluni, suliunnaarluni. Aamma uanga akuttortaraluarpoq maanngartarnera, tassa iluaqutaavoq, inuit akornannukarluni, qanga pisimasut, juullilernerani, påskilernerani, tamaasa qaffakaatillugit oqaluttuaqattaartartut taanna nuannaasaraakku. Assorujussuaq nuannertarami. Soorlu inuuneq allanngorluni. Angerlarsimaannarnik aamma soorunami, imaalinitsinni aamma allamut nikiffeqalaarlugit iluaqutaasarami. Nuannaasorujussuara maanngartarnera Sipilit oqarneratut. Sisimiormiunut qujavugut aajuna nuannit. Tassa unnuk manna pulaartutsinnut ilanngutassianilu peqataasunut tamanut qujavugut, unnuk naalluarissiuk.